بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ހޭދަކުރުމުގެ މަތިވެރިކަން ބަޔާންވެގެން އައިސްފަވޭ. ކުރިންވެސް ދެންނެވުނު ފަދައިން ވަރަށް ބައިވަރު ޙަދީޘް ބަސްފުޅުތަކެއްގަ، އެގޮތުން މިރޭވެސް އޭގެ ތެރެއިން ޙަދީޘް ބަސްފުޅުތަކެއް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާނީ. އުއްމު ސަލަމާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ ރިވާކުރައްވާފަވަނީ، އެކަމަނާ، އެކަމަނާގެ ފިރިކަލުން އަވަހާރުވުމަށްފަހުގަ، ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމްއާ ކާވެނި ބައްލަވައިގެން، އުއްމުލް މުއުމިނީން އެކަމަނާ ސުވާލު ކުރައްވަނީ، يا رسول الله، هل لي أجر في بني أبي سلمة أن أنفق عليهم؟ އޭ ﷲގެ ރަސޫލާއޭ، ތިމަންކަމަނާއަށް ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބޭނެހޭ؟ ތިމަންކަމަނާގެ މާނަޔަކީ އެންމެ ފުރަތަމަ އެކަމަނާ ކާވެނި ބައްލަވައިގެން އަބޫ ސަލަމާ އެ ފިރިކަލުން ފަރާތުން ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ދަރިންނަށް ހޭދަކުރުމުން ތިމަންނައަށް އޭގެން ސަވާބާ އަޖުރު ލިބޭނެހޭ. ولست بتاركتهم هكذا وهكذا، إنما هو بني. އަދި ތިމަންކަމަނާއަށް އެ ކުދިންނަށް ދޫކޮށް ނުލެވޭނެ، މާނަޔަކީ އެއީ ޔަތީމު ކުދިންތަކެކޭ، ހަމަ ކަށަވަރުން އެ ކުދިންނަކީ އެއީ ތިމަންކަމަނާގެ ދަރިންނޭ. ދެން އެކަލޭގެފާނު ޖަވާބުގަ ވިދާޅުވަނީ، نعم، لك أجر ما أنفقت عليهم. އާނއެކޭ، ކަނބުލޭގެއަށްވެޔޭ، ކަނބުލޭގެ އެ ކުދިންނަށް ހޭދަކުރި އެއްޗަކަށް ލިބިގެންދާނެ ސަވާބާ ދަރުމަ. އެގޮތުން މި ޙަދީޘް ބަސްފުޅުގަވެސް ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މި ބަޔާންކޮށްދެއްވަނީ ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބިގެންދާނެ ކަމަށް، ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ދަރިންނަށް ހޭދަކޮށްފި ކަމަށްވަނީނަމަ، އެއީ ފިރިމީހެއްކަމުގަވިޔަސް އަދި އަނބިމީހާކަމުގަ ކަމަށްވަނީނަމަވެސް، އެ ހޭދަކުރާ މިންވަރަކަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ސަވާބާ ދަރުމަ ދެއްވާނެކަން. ސަޢްދު ބިން އަބީ ވައްޤާޞް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ޙަދީޘެއްގަ، ވަރަށް ދިގު ޙަދީޘެއް، ކުރުކޮށްލުމަށްފަހުގަ، ޢިލްމުވެރިން ޚުލާޞާކޮށްލުމަށްފަހުގަ ވިދާޅުވެފަވަނީ، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވި، ސަޢްދު ބިން އަބީ ވައްޤާޞް، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها. ތިބާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މަގުގަ އެއްވެސް އެއްޗެއް ހޭދަ ނުކުރެޔޭ، އޭގެން ސަވާބު ލިބިގެން ނުދާ. މާނަޔަކީ ކޮންމެ އެއްޗެއް، ކިތަންމެ ކުޑަވިޔަސް، ކިތަންމެ ބޮޑުވިޔަސް، ﷲގެ މަގުގަ އެކަލާނގެ ވަޖުހުފުޅު އަދައިގެން، އެ ނިޔަތުގަ ނުވަތަ އެ ގަސްތުގަ އެކަމެއް ކޮށްފި ކަމަށްވަނީނަމަ، އެއްޗެއް ހޭދަކޮށްފި ކަމަށްވަނީނަމަ، އޭގެ ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބިގެންދާނެ. حتى ما تجعل في في امرأتك. އެއީ ތިބާ ތިބާގެ އަނބިކަނބަލުންގެ އަނގައިގަ އެ ލާ ކާއެތިކޮޅަށް ދަންދެން ވެސް، އޭގެން ވެސް ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބިގެން ދާނެ ކަމަށް ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ބަޔާން ކޮށްދެއްވަނީ. އަބޫ މަސްޢޫދު، عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه ރިވާ ކުރައްވަނީ، عن النبي صلى الله عليه وسلم، ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވި ކަމަށް، إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها فهي له صدقة. ފިރިމީހާ އޭނާގެ އަހުލުންނަށް، އޭނާގެ އަހުލުންނަށް، މާނަޔަކީ އަނބިދަރީންނަށް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުން ސަވާބާ ދަރުމައިން އެދިގެން ހޭދަކޮށްފި ކަމަށް ވަނީ ނަމަ، އޭނައަށް އެކަން ވެގެންދާނެ ޞަދަޤާތަކަށް، މާނަޔަކީ ޞަދަޤާތް ކުރުމުގެ މަތިވެރި ސަވާބާ ދަރުމަ އޭނައަށް ލިބިގެންދާނެ. މި ޙަދީޘް ބަސްފުޅުގަ ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މި އިޝާރާތް ކުރައްވަނީ، އެކަމަކު، ޔަޙްތަސިބުހާ، މާނަޔަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުން ސަވާބާ ދަރުމައިން އެދިގެން، ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް މީ. އަޅުގަނޑުމެން ކުރާ ކޮންމެ ކަމެއްވެސް އަބަދުވެސް އެކަމެއް ފެށުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެން ނިޔަތް ޚާލިޞް ކުރުން. ނިޔަތް ޚާލިޞް ކުރުން، އެ ކަމަކީ އެއީ ﷲ އަށްޓަކާ ކުރެވޭ ކަމަށް ވަނީ ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭގެން ލިބިގެންދާނެ ހިތްހަމަޖެހުންވެސް. ހިތްހަމަޖެހުންވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިގެންދާނެ. ޢަބްދުﷲ ބިން ޢަމްރު ބިން އަލް ޢާޞް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުމާ ރިވާ ކުރައްވަނީ، ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވި ކަމަށް، كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. މީހަކު އޭނާގެ ބެލެހެއްޓުންތެރިކަމުގެ ދަށުގަވާ މީހުންނަށް އަދާކުރަންޖެހޭ ޙައްޤުތައް ނުވަތަ އެމީހުންނަށް ކާބޯތަކެތިން ދޭންޖެހޭ އެއްޗެއް ނުދީ ހުރުމުން އެއީ ބޮޑުވެގެންވާ ފާފައެއް ކަމުގަ އޭނަޔަށް ފުދެޔޭ. މާނަޔަކީ، އެމީހުންނަށް ބޭނުންވާނެ އަންނައުނާ، އެމީހުންނަށް ބޭނުންވާނެ ކާބޯތަކެތި ނުދީ ހުރެއްޖެ ކަމަށް ވަނީނަމަ، އެއީ ބޮޑުވެގެންވާ ފާފައެއްކަން ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މިވަނީ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ. އަދި އެފަދަ އެހެން ރިވާޔަތެއްވެސް މުސްލިމްގަ މިވަނީ، كفى بالمرء إثما أن يحبس عمن يملك قوته. އެއީ މީހަކަށް ފާފައެއްކަމުގަ ފުދެޔޭ، އޭނާ، އޭނާގެ ބެލެހެއްޓުންތެރިކަމުގެ ދަށުގަވާ މީހުންނަށް ހޭދަ ނުކުރުން، އޭނާ ފާފައެއްކަމުގަ ފުދެޔޭ. އެންމެ ފަހު ޙަދީޘް ބަސްފުޅުގެ ގޮތުން ބަޔާންކޮށްލާނީ އަބޫ ހުރައިރާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ރިވާ ކުރައްވާފަވާ ބަސްފުޅެއް، ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވި ކަމަށް، ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. އެއްވެސް ދުވަހެއް ނާދެޔޭ ﷲގެ އަޅުތަކުންނަށް އެމީހުން ހެނދުނު ކުރާއިރުގާ ދެ މަލާއިކަތް ބޭކަލުން ފާބާ ވަޑައިގެން، އޭގެ ތެރެއިން އެއްބޭކަލަކު ވިދާޅުވާނެ، فيقول أحدهما اللهم أعط منفقا خلفا. ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ރަސްކަލާކޮ، ﷲގެ މަގުގާ ހޭދަކުރާ ކޮންމެ މީހަކަށް އޭގެ ބަދަލު ދެއްވާނދޭވެ. ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ރަސްކަލާކޮ، ﷲގެ މަގުގާ ހޭދަކުރާ މީހަކަށް އޭގެ ބަދަލު ދެއްވާނދޭވެ. ويقول الآخر، އަދި ދެވަނަ ބޭކަލަކު ވިދާޅުވާނެ، اللهم أعط ممسكا تلفا. ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ރަސްކަލާކޮ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވި މުދަލުން ހޭދަ ނުކުރާ މީހެއް ހަލާކު ކުރައްވާނދޭވެ. އެހެންވީމާ، ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ރަސޫލާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މި ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، ކޮންމެ ދުވަހަކު ދެ މަލާއިކަތް ބޭކަލުން ފާބާ ވަޑައިގެން، އޭގެ ތެރެއިން އެއްބޭކަލަކު ދުޢާ ކުރައްވާނެ، ﷲގެ މަގުގާ ހޭދަކުރާ މީހަކަށް އޭގެ ބަދަލު ދެއްވުމަށް، އަދި ހޭދަ ނުކޮށް، އެމީހަކަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވާ މުދާ ހިފަހައްޓައިގެން ހުންނަ މީހެއް އެމީހެއް ނެތި ކުރައްވާ ހަލާކު ކުރެއްވުމަށް ދުޢާ ކުރައްވާނެ ކަމަށް ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މިވަނީ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ. ދުޢާއަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ﷲގެ މަގުގާ ހޭދަކޮށް، އެކަލާނގެ ސަވާބާ ދަރުމައިން އެދޭ ބައެއް ކަމުގާ ﷲ ތަޢާލާ ލެއްވުން. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك.